Дуугаа, нүхэд, дуулая, дуулим буряад нютагтаа. Үндэр Баян-Хаан баабайдаа, үргэн Таглидаа дуугаа зорюулъя. Һарьдаг үндэр уула дээгүүр һанаан минии һолонгоор толорно. Гүлмэр бодолоо нютагтаа орхин, гайхалтай мундарга өөдэ тэгүүлэе. Зэрэлгээтэ уужам Зэдын аймагта 1996 ондо Буряадай арадай поэт Галина Раднаевагай эдэбхи үүсхэлээр «Гунзан» гэһэн литературна нэгэдэл эмхидхэгдээ һэн. Энэ нэгэдэлэй зохёохы ажалдань аймагай олон һургуулида бэшэжэ эхилжэ байһан бэлигтэй үхибүүдшье, ехэшүүлшье дунда түрүүшынхиеэ бэшэжэ туршагшад эдэбхитэйгээр хабаадажа байдаг. Хэдэн жэлэй туршада Галина Жигмитовна аймагайнгаа һургуулинуудаар ябажа, үхибүүдые шүлэг зохёохо аргануудтай, зүйлнүүдтэй танилсуулжа, уран зохёолдо, илангаяа поэзидэ дуратай болгон, үхибүүдэй хүмүүжүүлгэдэ ехэхэн лэ нүлөө үзүүлжэ байна гээшэ. Галина Раднаевагай шабинар Зэдэ тоонтойнгоо үзэсхэлэнтэ һайхан байгаали, арад зонойнгоо ёһо заншал, нютагай зоной ажабайдал зураглажа, улиһатай шүлэг, рассказ, онтохонуудые зохёодог юм. Эжы, түрэһэн нютаг, инаг дуран гэхэ мэтэ темэтэй уянгата шүлэгүүдые зохёон бэшэжэ, гараа нугалжа, түрүүшынгээ туршалгануудые багшадаа сэгнүүлжэ, Зэдынгээ «Үнэн» сониндо 96 онһоо хойшо толилуулдаг заншалтай. Зохёохоһоо гадна нютагайнгаа хүндэтэй сагаан һаншагтай болоһон үбгэд хүгшэдһөө түрэл дайдынгаа түүхэ, домогууд, урданай арадай дуунууд, үреэлнүүд гэхэ мэтын сэгнэшэгүй арадай аман зохёол бэшэжэ абадаг гээшэ. Би шүлэг бага наһанһаа бэшэхэ дуратай байгааб. Харин бэшээд лэ үгы хэшэдэг байгааб. Һүүлээрнь юһэдэхи класста һуража байхадамни Галина Раднаева гэжэ поэтесса ерээ манай һургуулида. Ерээд, шүлэг бэшэдэг хүнүүдые суглуулаа. Тэдэнэрэй дунда би баһа оролсооб. Тиигээд кружогуудые хэдэг ерээд, юһэдэхи класста һуража байхадамни шүлэгүүдэмни гаража эхилээ. Эгээн түрүүшын зохёолымни хадаа оньһон үгэ болоно. Саашадань шүлэгүүд, нэгэ сочинени бэшээб, эжыдээ зорюулжа. Минии шүлэгүүд бэшэхэдээ би Байгал далай тухай һанажа, ехэ гоё, һайхан юумые һанаха гэжэ оролдодогби. Энэ тэрэ байһан юумэдэй хажууда һуугаад бэшэхэдэ, ехэ намда баһа һонин юм. Ганса өөрөө гэжэ һанажа бэшэхэдэ, баһа нэгэ юумэ болохогүй шэнги. Тиихэдэнь би газаашье гаража, ябаһан хүнүүдые хаража байгаад, бэшэхэ гэжэ оролдодогби. «Айлшан хабар». Саһан хүнжэлдөө тала олон һара соо унтаа, хүнжэлөө һэхээд һаял хабар айлшанаа угтаа. Нара харан энеэгээд, налгайханаар баясаа, элшэ доронь дулаасаад, эжыдээ мэтэ эрхэлээ. Торгон тэрлигээ хэдэржэ, таламнай баһал толорбо, сэсэг зүүдхэлээ зүүжэ, нютагыем гоёобо. Түрүүшын шүлэгөө наймадахи класстаа бэшээд, юһэдэхи класстам Зэдымнай аймагай «Зэдын үнэн» гэжэ газетэдэ хэблүүлэн гарадаг һэн. Тиигээд тэрээнһээ хойшо, ну, байн байн бэшэ шүлэгүүдые бэшэжэ эхилээб. Түрүүшын шүлэг «Хулгана» гэжэ нэрэтэй. Олон шүлэгүүдые бэшээ һэн. Ну, хоёр-гурбан тетрадь. Дэбтэр. Тиигээд үшөө хоёр-гурбан басни бэшээ һэм. Тэндээ тиигээд анализ хээгүй. Энэ литературна объединенидэ олон басагад хабаадалдана. Тэдэнэй дунда би оролсоноб. Тиигээд нютагайнгаа хүгшүүлһээ урданай домог, оньһон үгэнүүдые, таабаринуудые бэшэжэ абадагби. Тиигээд тэрэ газетэдэмнай хэблэгдэн гарадаг. Хүхюутэй сэбэрхэн шарайш ходол зүүдэндээ харагшаб, хараһан һайхан нюдыш холуур ябахадаа һанагшаб. Шиниингээ шэхэ баясуулан, шубуухай болоод жэргэхэм гү? Зунай огторгойе шэртэн, залиршагүй мүшөөр ялалзахам гү? Дуран тухайм ойлгоо һаа, досоош түүдэг носохол. Дуран тухайм мэдээ һаа, долгилон шуһаш бурьялхал. Сагаан сэдьхэл досоошни сэсэг зүүдхэл һалбархал, сэгнэжэ һураагүй зүрхэшни саһан шэнги хайлахал, хэлэһэн дулаан үгэнүүдшни хаанашьеб намайе дулаасуулха, зуладал адли гэрэлтүүлээд, зобоһон зүрхыем һаатуулха. Эжынэртэ. Эмгэн буурал эхын эгээл нангин дурасхаалые энхэрэн бидэ дурсанабди, эльгэлэн бидэ магтанабди. Бага балшар наһандамнай бата жаргал үршөөгөөл, мүнөө бидэнэй харгыда мүнхэ дурасхаал үлөөгөөл. Эхэ гэһэн үгэнүүд соо элдин нютагайм бодол бии. Бултадаа, нүхэдүүд, одоо бууралхан эхые магтая. Хонгор дуулим нютагайм хошон үгэтэй эхэнэрнүүд соо энеэбхилһэн шарайтай эхэнэр бии, энхэргэн бодолтой эжы бии. Хожом ехэ болоходоо харюулхабди эжынгээ ашые, дурлаһан түрэл орондоо дурсан ябахабди эжынэрээ. «Гунзан» гэһэн литературна объединени хадаа 1996 онһоо хойшо Буряадай арадай поэт Галина Жигмытовна Раднаевагай хүтэлбэри доро нээгдэһэн байна. Галина Жигмытовна Раднаева манда, аймагай багшанарта, буряад хэлэ ба литературын багшанарта айхабтар нэмэри туһа ажалдамнай хүргэдэг. 96 онһоо хойшо аймагайнгаа бүхы һургуулинуудаар ябажа, энэ нэгэдэлэйнгээ ажалые ябуулдаг. Тиихэдээ гансашье өөрынгөө бэшэһэн зохёолнуудтай һурагшадые танилсуулха бэшэ, мүн тэдэнэй бэшэһэн зохёолнуудые шалгангаа зүбшэн хэлсэжэ, хэшээлнүүдые үнгэргэдэг. Энэ хэшээлнүүдтэ бэшэһэн зохёолнуудые үхибүүдтэй хамта хаража, ямараар бэшэгдээб, хайшан гэжэ бэшэхэ ёһотойб гэһэн ехэ һонирхолтой хэшээлнүүдые үнгэргэдэг гээшэ. Энэ хэшээлдэ гансашье үхибүүд өөһэдынгөө зохёоһон юумэнүүдые харадаг бэшэ, мүн үбгэд хүгшэдһөө абаһан арадай аман зохёолнууд дээрэ ехэ ажал ябуулдаг гэжэ эндэ хэлэгдэхэ байна. Юундэб гэхэдэ, мүнөө үедэ энэ буряад ёһо заншалаа һэргээжэ байха үедэ үбгэд хүгшэднай үсөөн боложо байна гээшэ ааб даа. Тиигээд эндэ нютаг тухайгаа домогууд, онтохо, тиихэдэ үльгэрнүүдые ехэ олоор суглуулжа, гансашье эндэ суглуулаад байдаггүй, мүн баһа ехэ олоор «Буряад үнэн» газетэдэ, «Зэдын үнэн» газетэдэ, «Бүрин хаан» гэһэн газетэдэ хэблүүлэгдэһэн байна. Тиигээд үшөө эндэ юун гэжэ хэлэхэб гэхэдэ, энэ литературна нэгэдэлэймнай үхибүүд Галина Раднаевагайнгаа хүтэлбэри доро ехэ ажал ябуулжа, эндэ һая үнгэргэгдэһэн тэрэ Бамбааһайн «Жэнгинүүр хонхо» гэһэн конкурсдо түрүү һууринуудые эзэлжэ, бүхы энэ ажалайнь дүй дүршэл, гүн габьяань гаража ерэһэн байна гээшэ ааб даа. Би Цырендоржиева Дансамааб. Би Борьёо нютагһаа ерээб. 11-дэхи класста һуража байнаб. Саашадаа би шүлэгөө зохёожол ябаха, энэ харгыгаар ябаха гэжэ һанаатай байнаб. Мүнөө 11 дүүргээд, Буряад гүрэнэй университедэй бурфакта орохо һанаатай, журналистикын факультет. Зэ, тиигээд юун тухай шүлэг бэшээбши? Шүлэг эжы, хара, нара, Галина Раднаевада зохёоһон. Тиигээд үнинэй бэшэнэгшэ шүлэг? 5-дахи классһаа. Тиигээд хэрбээ шүлэг бэшэжэ байхадаа, шүлэг. Хаанаһаа темэнүүд гарана гээшэб? Темэнүүднай хадаа Борьёо нютагайнгаа байгаали хараад, ехэ тухтай байдаг. Манай Борьёо нютагайнгаа тойроод ганса тала юм даа. Би харада баяртайб, хүнэй зүрхэн хара юм. Би харада хүндэтэйб, минии нүхэр хара юм. Харыем үшөө тойроод, эжы, эжы гэһэн шэнгил, харин намда одоол хара минии нүхэр юм. Би Сагаатай нютагһаа ерээб, 5-дахи классай һурагша һэм, Дарима гэжэ нэрэтэйб. Юун тухай шүлэг бэшээбши? Хабар, намар, үбэл, бороо, тэмээн. Хэдыдэхи классһаа бэшэнэбши шүлэг? 5-дахи. Сарюун һайхан бороо, сэхэ гоёор ороо, сэнхир сагаан бороо, сэдьхэлым хүхюутэй болгоо, шанга аадар бороо, шаршаганажа ороо, бороо, бороо арюухан, бүхы үйлсэ сарюухан. Би энэ литературное объединение 96 ондо, ошоод лэ, нэгэ октябрь һарада гээшэ гү даа, тиихэдэ, ну, районо ошооб. Тиихэдэ Бата Пунцукович Раднаев гэжэ районой даагшаар хүдэлдэг байгаа. Тиигээд лэ ошоод лэ би хэлээб: эндэ олон жэлээр байхаяа ерээб, уран зохёол дээрэ хүдэлхэеэ. Тиигээд лэ баһа ажаһууха хэрэгтэй, амидарха хэрэгтэй гэжэ. Тиигээд лэ би тиимэ литературное объединение эмхидхэхэ һаам, юун гэжэ һананабта гэжэ. Тиихэдэмни тэрэ Бата Пунцукович: одоол хэрэгтэй, танай эндэ байха хэрэгтэй гээд лэ, тэрэ хөөрэлдөөд лэ, приказ яагаад лэ намайе штатнаар гээл даа, ажалда абаа. Тиигээд лэ, ну, мүнөө хүндэ хүшэр, мүнгэнэйш талаар ехэ орёо саг болошонхой, хүн мэдэнэ ха юм даа. Тиигээд лэ «Зэдын үнэн» газетэ, «Джидинская правда» гээд, редакцида үхибүүдые суглуулжа, занятие, ну, хэшээл үнгэргэхэ һанаатай байһамни, үхибүүд ерэжэ шадахагүй. Тиигээд лэ мүнгэншье байхагүй, автобус юумэн тухайгаа. Тиигээд бүхы Зэдын районой бүхы һургуулинуудаар ябаха гээшэмнай, ну, хүшэршэг, тиигээд лэ ябана лэ бэ даа. Эгээ саанаһаань тэрэ Алцаг, Тори, тиигээд лэ тэрэ наана гэхэдэл тэрэ Боргой, «60 лет Октября», «Коммунизм» гээд лэ бүхы һургуулинуудаар ябанаб. Тиигээд лэ энэ буряад хэлэ, литературын багшанар минии эгээл түрүүшымни оройдоо туһалагшад, эдэнэй үгыгөөр хүндэ байха юм ааб даа, ямар һургуулида ямар үхибүүд, бэшэхээр аргатай үхибүүд байнам гэжэ би хаанаһаа мэдэхэбиб даа. Тиигээд лэ, ну, хэшээл хэдэгби, хэшээл хэхэдээ тэрэ литературный институдта һураһан хүнби даа, Алексей Максимович Горькиин. Тиигээд тэрэл дүй дүршэлөөр. Тиигээд би тэндэ бэшэһэн үхибүүдые суглуулаад лэ, тэрэ зохёол дээрэнь лэ өөһэдөөрнь заһуулха. Тиигээд лэ һайн шүлэг болоо һаань, юундэ һайн болооб, ямар шүлэгые хайшан гээд заһажа болохоб, муу болоо һаань, юундэ муу болооб, тиигээд иимэ шүлэг бэшэжэ болохо гү, али үгы гү, тиигээд лэ тэрэ рассказ юумэндэ, онтохо, тиигээд лэ оньһон үгэ, таабари, именно тэрэл Зэдын аймагай. Юундэб гэхэдэ би энэ талаар тэрэ юунэй, Түнхэнэй аймагай «Мүнхэ һарьдаг» гэжэ литературное объединение, энэ тэрэ юбилей юумэ болоходо ошоһон байхаб. Тиигээд тэндэ ехэ олон писатель, уран зохёолшод, поэдүүд гараа ха юм даа, уран шүлэгшэд. Тиигээд би ехэ досоогоо, нэгэшье юумэндэ атаархажа энэ наһан соо үзөөгүй хүн лэ, тэрээндэ би ехэ атаархадаг байгааб. Юундэб гэхэдэ би Зэдын районһоо гарахадаа, намда ехэ хүшэр байгаа юм. Тэрэ землячество гэхэ юм гү даа, тэрэ туһалха талаар хүн үгы. Одоол нэгэл гансаараа гэхэ юм гү даа, орой ходо ябаһан. Тиигээд тэрэ зүбшэлжэ хэлэхэ хүн үгы. Тиигээд лэ һүүлдэ юумэ болоод, бүхы тэрэ поэма юумэнүүд дээрэ хүдэлжэ байхадаа, тэрэ именно Зэдын аймагһаа, аймагай, ну, домог, легенд, үнэн болоһон ушар, энэ тэрэ юумэнүүдые иигээд лэ хуу бэдэржэ зобооб. Тиигээд лэ балай үгы, одоол ородоор хэлэхэдэл белая точка байгаа юм. Тиигээд лэ, ну, карта дээрэ. Тиигээд лэ тэрэниие, энээн тушаа баһа ехэ бодожо үзөөб. Тиигээд лэ бодоод үзэхэдэмни, намһаа ондоо хүн энэ ехэ ажалые ябуулха хүн үгы гэжэ ойлгооб. Тиигээд лэ тэрэ би районо ошоһон байгааб. Тиигээд тэндэ ехэ оройтожо эхилээб гэжэ би мүнөө һананам. Юундэб гэхэдэ, тэрэ мэдэхэ хүнүүдэмни хуу наһа баршаһан, но тиигээшье һаа мүнөө 60, 70 наһатай хүнүүдые литературна нэгэдэлэйм гэшүүн болобош гээд лэ хамаг мэдэһэн, дуулаһан юумэнүүдыень өөрөөшье бэшэжэ абанаб. Тиигээд бэшэжэ һуужа байха сүлөөшье байхагүй, магнитофон дээрэ, гэртэнь ошожо хоножо байгаад лэ магнитофон дээрэ бэшэжэ абанаб. Тиигээд лэ тэрэ нютагай тэрэ литература, энэ тэрэ юумэнүүдээр һонирходог баһал наһатай хүнүүдые, энэ хүнһөө бэшэжэ абыт даа гээд лэ тэрэ буряад хэлэ литературын багшануудые баһа туһалуулнаб. Но тэдэнэй нэрэ юм хуу байха юм ааб даа, һүүлдэ тэрэ ном болгожо гаргаха ехэ хүсэлтэйб. Тиигээд, но, жэшээлхэдэ, Торидо хэн, Роман Бадмаев гээд, нюдэгүй, залуу жаахан наһанһаа, тиигээд ехэ эрдэм һургуули үгышье һаа, тэрэ эртэ урдын, хубисхалай бүри урдын, урда хүнүүдэй хөөрэлдэһэн, эхэ эсэгынгээ, нютагай зоной хөөрэлдэһэн юумэнүүдые хуу, память гээшэнь ехэхэн, хуу мэдэжэ абаһан байһанһаа болжо, тэрэ Борис Чонхорович гээд, Дамбаев гээд, тэрэ глава администрации, но, сельсоветэй ноён, наһатайшье хүн, тэрэ таба-зургаан юумэ бэшэжэ абаа тэрэ хүнһөө. Тиигээд газетэдэмнай гараһан байха. Тиигээд би өөрөөшье тэндэ хоножо байгаад, гурба хоножо, үдэр һүнигүй тэрэ үбгэжөөлые зобоогооб магнитофон дээрэ бэшэжэ. Тиигээд Содном Чойонович Раднаев гээд баһа 80 хүрэһэн, урдань колхозой управляющаар хүдэлһэн наһаараа. Тиигээд тэрэ хүн баһа тэрэ Гэгээтэй нютагаар ехэ һонин-һонин болоһон ушарнууд, но, мандашни эртэ урдын сагай ехэ бэрхэ хулагайшад, ехэ бэрхэ Мюнхгаузенууд, тиигээд лэ үнэн болоһон ушараа ангуушад, алта мүнгэшэд, дархашуул, тэрэ ехэ һонин эмшэд, бөөнэр, ламанар, ехэ эрдэмтэй, юун, просветители гээл даа, гэгээрүүлһэн. Тэрэ орой мэдэгдээгүй, дуулдаагүй зон ехэ олон. Тэрэ талаараа вообще Зэдын аймаг ехэ суутайшье байһан эртэ урда сагһаа. Тиигээд лэ тэрэниие хуу бэшэжэ абажа, яажа зоной дунда тарааһан хүнүүд гээшэмнай ехэ байгаагүй. Тиигээд лэ, но, ород зоной хэлэдэгээр лэ, лучше поздно, чем никогда гэһэн шэнгеэр иимэ ажал хэжэ ябанабди. Тиигээд лэ һара бүридөө тэрэ Зэдынгээ газет гарганабди. Хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа гэһэндэл, һургуулида һураха үедөө шүлэг зохёолгын аргануудые баримталан, түрүүшынгээ мүрнүүдые зохёожо байһан хадаа, эдэ бэлигтэй эдиршүүл манай ерээдүйн уран зохёолшод, шэнжэлэгшэд, журналистнууд, багшанар гээ һаа, алдуу болохогүй. Бидэ энэ литература, искусство, культурын зоной үгы байгаа һаа, энэ буряад яһатамнай юун болохо юм ерээдүйдэ? Арай лэ нэгэл адагуусан мал болоно гүбди даа. Тэрэ нэгэ гэдэһээ тэжээгээд лэ, нэгэ хубсаһа абажа лэ үмдөө һаа болоо гээд лэ ябаха бэшэ. Тэрэл энэ бүхы энэ литература, искусство, культурамнай ажал гээшэ, тэрэл бүхы ухаан, сэдьхэл, түүхэ, манай һанаан, манай ерээдүй, бүхы энэмнай лэ болоно ха юм даа. Эдэ юумэмнай байгаа сагта буряад яһатан, үндэһэн хэлэмнай, үндэһэн культура юумэмнай һүнэхэгүй, хүгжэжэл байха, һалбаржал байха. Тиигээд лэ иимэ сагта иигээд хаягдаад байхадань, маанадшье, буряад хэлэ литературын багшанар, поэдүүд, уран зохёолшод энэ талаар хүдэлөөгүй һаамнай хэн хүдэлхэ болоноб? Мүнөө бүхы зон, би зондо, арад зондо, хүдөөгэй зонуудта муулнагүйб, хуу ядаршоод лэ, сай дабаһанайнгаашье мүнгэгүй зобожо байна ха юм даа. Тиигээд тиибэшье һаань, туһалха ёһотой һэн, тиигээд лэ зариманиинь аргадахаш, зариманиинь, ну, ойлгуулжа хэлэхын арга хэхэш. Тиигээд лэ эндэтнай минии нэрэшье гарахагүй юм гүб даа гэжэ хэлэдэг лэ даа. Тэрэ үбгэд хүгшэдэй нэрэ юумэнүүдынь хуу тэрэ ном соо байха, фотографитэнь юутэй. Тиигээд лэ һүүлэй һүүлдэр, ну, би тэндэ хэды жэл байнаб, тэды шэнээн лэ хүдэлжэл байхаб. Тиигээд лэ нэгэшье, хоёршье боти болоно гү, лэ наһанай хэрэг гэжэл би ойлгоод ябанам. Энэл тэрэл хүдөөд байгаа сагта тэрэниие лэ хуу хэжэ гараха ёһотойб гэжэл. «Гунзан» гэһэн литературна нэгэдэлэй бүхы гэшүүдэйнь болон хүтэлбэрилэгшэ Галина Раднаевагай зохёохы ажалдань, нютагайнгаа, гансашье Зэдын бэшэ, бүхы Буряадайнгаа соёл болбосорол һэргээжэ байһан дэмбэрэлтэ хэрэгтэнь бидэ амжалта хүсэхэ байнабди. Үгэнь Галина Раднаевагай, хүгжэмынь Наранбаатарай, сагаатай, Полномочия.